Комиын 24 морт гижисны ӧтувъя экзамен 100 балл вылӧ. Тайӧ кольӧм во дорысь квайт вылӧ унджык. Талун кежлӧ 11-ӧд класс помалысьяс босьтісны нин дыр виччысяна аттестатъяс. А медбуръяс нӧшта на и зарни медальяс. Накӧд аддзысьліс Анастасия Михайлова. Роч кыв — 97, история — 91, обществознание — 88 балл. Татшӧм шензьӧдана лыдпасъяс шедӧдіс Арина Безносикова аслас зільӧмӧн да дисциплинаӧн. Выльгортса медводдза номера школа помалысь куим во сайын шуис аслыс, кутшӧм нырвизьлань кутас сынны. История да роч кыв серти подувсӧ пуктіс ӧкмысӧд классын, сдайтіс ОГЭ. Та вӧсна выпускнӧй классъясын вӧлі неуна кокньыджык. И век жӧ бӧръя вонас быд лун ныв решайтіс экзаменационнӧй вариантъяс. Даже иногда немного... Весиг корсюрӧ школа йылысь вунӧдлі, гортса удж йылысь. Чеччывлі вит час асылын, медым школаӧдз мыйкӧ велӧдыштны, вебинаръяс видзӧдлыны, задачаяс решайтны. Тестъяслысь куим-нёль вариант. Неуна личӧдчывны, петавны гуляйтны либӧ аддзысьлыны ёртъяскӧд, медым не сотчыны эмоциональнӧя. Нӧшта ӧти медалист, Аринакӧд ӧти классын велӧдчысь Данил Ильчуков кужис ӧтлаӧдны велӧдчӧмсӧ спорткӧд. Том морт котралӧ лыжиӧн. Учебникъяс сайӧ сійӧ пуксис сӧмын сезон помасьӧм бӧрын. Сдайтіс физика да профильнӧй математика, ӧні радлӧ. Аддзывліс кад Данил и школаса да класснӧй мероприятиеяслы. У нас такая школа, то, что у нас очень много различных мероприятий. Миян школаын уна мероприятие. Класскӧд зіля пырӧдчам олимпиадаясӧ, конкурсъясӧ, ордйысьӧмъясӧ. Велӧдчыны том морт кӧсйӧ информационнӧй безопасность инженерӧ. Специальносьтыс колана. Таво сӧмын Выльгортса школаын ӧтпыр нёль зарни медалист. Юлия Козлова вайис жӧ школалӧн кудйӧ зарни. Начальнӧй классянь отличница. Радейтана предметъяс история да обществознание. Научнӧй конференцияяс вылын уна вермӧм. Ныв юксьӧ, ЕГЭ кежлӧ дасьтысис и луннас, и войнас. У нас вот суббота, это были дополнительные занятия по истории, общества. Субботаӧ вӧліны история да общество кузя содтӧд урокъяс. Сэсся локта гортӧ да войӧдзыс ЕГЭ кежлӧ дасьтыся. Кӧсъя шуны аттьӧ история велӧдысь Иван Николаевичлы, коді эскис миянлы, 15 мортлы, да Лариса Николаевналы. Сылӧн отсӧгӧн ме роч кыв сдайті 86 балл вылӧ. Кыдзи медбура сдайтны ЕГЭ? Идеальнӧй рецептыс абу. Быд выпускниклӧн аслас гусятор. Гӧгӧрвоана ӧтитор. Тайӧ уна вося быдлунъя удж. Ӧтувъя государственнӧй экзамен сдайтан шӧр кадыс помасис. Таво челядь петкӧдлісны зэв бур результатъяс. Талун республикаын 11-ӧд класса 24 велӧдчысь сдайтісны ЕГЭ 100 балл вылӧ. Кольӧм во вӧлі 18. Петкӧдлӧны асьнысӧ кыдзи карса, сідзи и сикса челядь. Ӧні кежлӧ Комиын сӧмын ӧти морт став предметсӧ сдайтіс 100 балл вылӧ. Пойӧл сикса школа помалысь Мария Шуйская. Босьтӧма биология да химия кузя 100 баллӧн. Это, конечно, труд, усердие. Тайӧ, дерт, миян челядьлӧн ыджыд удж, зільӧм. И унаӧн сдайтісны 81-сянь 90 сайӧ баллӧдз. Но кывкӧртӧдъяс водз на вӧчны. Ми некор ог ӧтвесталӧй школаяс, муниципалитетъяс. Ми видзӧдам дзоньнас велӧдчан система вылӧ. Кутшӧм блокъяс бурджыка мунісны, кутшӧмъяссӧ челядь омӧльджыка кужисны сдайтны. Сэсся миян заводитчас локтан во кежлӧ ыджыд методическӧй удж. Ӧтувъя госэкзамен сдайтӧм вылӧ бӧрйӧм предметъяс пӧвстын таво медся радейтанаӧн лоис обществознание. Сійӧс сдайтісны страна пасьта 40 прӧчент сайӧ выпускник. Челядь пырджык бӧрйӧны гуманитарнӧй нырвизьяс. Традиционно наши выпускники, как и в прошлые годы, сдают... Миян традиция нин лоис: челядь бӧрйӧны история да общество. Сӧмын нёль морт сдайтіс профильнӧй математика. Эмӧсь кодъяс бӧрйисны химия да биология. Кӧсйисны лоны медикъясӧн. Унджыкыс кӧсйӧ водзӧ велӧдчыны вузъясын. Комиын таво 10 сюрс ӧкмысӧд класс помалысь, куим да джын сюрс 11-ӧд класс помалысь. Республикаса вузъясын артыштӧма 2157 бюджета места, шӧр профессиональнӧй велӧдчанінъясын 5138. Приёмнӧй кампания заводитчис июнь 20-ӧд лунӧ, и став выпускниклы сетасны зэв виччысяна аттестатъяс и найӧ мӧдӧдчасны верстьӧ олӧмӧ.